কিতাবর লেখের, হযরত ইউসুফ আলা নবিয়্যিনা আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম, যিবারে ভাই অলে ঈর্ষা গরি, হাসদ গরি, কুফুত ফালাই দিল। আল্লায় দয়া গরি কুফুত্তুন তুলি মিশরর প্রেসিডেন্ট বানাই দিয়্যে, সুবহান। ইয়ত এক্কান হতা বুঝো, দুনিয়াত যে হনঅ মানুষরে নিজর প্রতিবেশী হষ্ট দে, ভাই অলে হষ্ট দে, চাচা অলে হষ্ট দে, জানত হষ্ট দঅক বা মালর হষ্ট দঅক না ইজ্জতর হষ্ট দঅক, হদে যে হনঅ কিয়ে বরদাস্ত গরিত ফারিবো, আল্লাহ পাক তারে দুনিয়ার মাঝে তার 10 গুণ দান গরিবো, সুবহানাল্লাহ। ইউসুফ আলাইহিস সালামে ভাই অলে কুয়াত ফেলাই দিয়্যে দে সইজ্জ গরি গিয়্যে দে, মিশরর প্রেসিডেন্টগিরি ফাই ফেলাইয়্যে, সুবহান। এ হতাল্লাই আল্লাহর হাবিব হযরতে মুহাম্মদ মুস্তফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হনঅ দিন আল্লাহর হাবিবর জান মাল ইজ্জতর উঅরে হনঅ কিয়ে আঘাত গইর্গি, আল্লাহর হাবিব তারাত্তুন হনঅ দিন প্রতিশোধ গ্রহণ ন গরে, সুবহানাল্লাহ। সাহাবায়ে কেরাম বয়ান ফরমান, "মান্তাকামা রাসূলুল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম লিনাফসিহি মিন শাইইন কাত্তু ইল্লা আন তুনতাহাকা হুরমাতুল্লাহ।" অর্থাৎ আল্লাহর নবী একমাত্র শরীয়ত বিরোধী হনঅ হাম গইল্যে আল্লাহর ওয়াস্তে ইয়ানর বদলা লইতো। আর নিজর জান মাল ইজ্জতর ক্ষতি গইল্যে হনঅ দিন তারাত্তুন প্রতিশোধ গ্রহণ ন গরে, সুবহানাল্লাহ। যেই জাতি অলে দেশ ছাড়া গরি গিয়্যে, ইতারারেও ক্ষমা গরি দিয়্যে, সুবহান। کی تو نے خطا عفو ہے ان کینہ کشوں کی، کی تو نے خطا عفو ہے ان کینہ کشوں کی، کھانے میں جنہوں نے کہ تجھے زہر دیا ہے۔ যারা খানার মাঝে বিষ দিয়্যে, ইতারারেও আল্লাহর হাবিবে ক্ষমা গরি দিয়্যে, সুবহান। এ হতাল্লাই আল্লাহর হাবিবে উম্মতরে অর্ডার গরে, "সিল মান কাতাআকা ওয়াফু আম্মান জালামাকা ওয়া আহসিন ইলা মান আসাআ ইলাইক।" ও আঁর উম্মত, তোঁয়ার লয় যে সমস্ত আত্মীয় স্বজনে সম্পর্ক ছিন্ন গরি ফেলাইয়্যে, ন মাতের, ন আইয়্যের, তোঁয়ারে হনঅ কিছু দঅত ন দের, তুঁই উজি ফেরি অইলেও ইতারারে দঅত দঅ, ইতারার এডে যঅ। যারা সম্পর্ক ছিন্ন গরে, তারার লই সম্পর্ক বাজাইয়া নো। হারন তোঁয়ার এডে আইলে তুঁই যন ইয়ান আসান, তোঁয়ার এডে ন আইলে তুঁই যন ইয়ান অইয়্যে দে আসল মানবতা। এ হতাল্লাই হদে ইসলাম যে সারা দুনিয়া বেগ্গুয়া প্রসার অইয়্যে, ইয়ান হনঅ লোয়ার তলোয়ার দি মারি মারি প্রসার গইর্গি ন। تیغ تھی جو تھی مسلمانوں کے پاس، تیغ تھی جو تھی مسلمانوں کے پاس، خنجرِ آہن نہ تھی وہ خنجرِ اخلاق تھی۔ হদে ইয়ান লোয়ার তলোয়ার ন আছিল, ইয়ান অইয়্যে দে চরিত্রর তলোয়ার, সুবহান। আল্লাহর হাবিবর লই যারা মিল্লি, যারা জনমর দুশমন আছিল, ইতারাও আল্লাহর হাবিবর বন্ধু অই গিয়্যে গই, সুবহান। এ হতাল্লাই যারা তোঁয়ার লই মন্দ বেবার গরে, তুঁই মন্দ বেবার গরি তারারে জোয়াব ন দিবে, তারার লই মধুর বেবার গরি জোয়াব দিবে, সুবহান। হযরত ইউসুফ আলাইহিস সালাম ভাই অলে এত হষ্ট দিয়্যে দে তারারে কিছু ন হয়, আল্লাহ পাকে মিসিরর রাষ্ট্রপতি বানাই দিয়্যে। হযরত ইউসুফ আলাইহিস সালাম মিসিরর রাষ্ট্রপতি অইয়্যে, সারা দুনিয়া বেয়াগ্গুয়া দুর্ভিক্ষ আরম্ভ। ঝড় বৃষ্টি নাই, অনাহারে খেত ফালা বেয়াগ্গুন অনাবৃষ্টি, মরি যার, গরু ছঅল মারা যার, মানুষ মারা যার। হনঅ রাষ্ট্রপতিত্তুন এম্বর হনঅ ধন দৌলত নাই, একমাত্র ইউসুফ আলাইহিস সালাম রাষ্ট্রপতি অইয়েরে 7 বছর ফইয্যন্ত শুধু ধন দৌলত জমা গইর্গি। হারন ইউসুফ আলাইহিস সালামে আল্লাহর পক্ষত্তুন জানিত পারগি সাম্মদি দুর্ভিক্ষ আইবে দে হতা। তহন সারা দেশত্তুন দলে দলে মানুষ ইউসুফ আলাইহিস সালামর হাছে অনুদানল্লাই যার। হযরত ইউসুফ আলা নবিয়্যিনা আলাইহিস সালাম হই দিয়্যে, যে আইবো আইয়্যোক, মানুষ অইলে অইয়্যে, হিন্দু অক, বৌদ্ধ অক, হনঅ ব্যবধান নাই, বেয়াগ্গুনরে দান গরিবা, সুবহানাল্লাহ। ইভাবে দিয়ার লই অইতে অইতে মানুষ উগ্গুয়া গিয়্যে দে, ইবারে অইন্য মানুষরে যেন দিয়্যে ইবারেও দিয়্যে। ইবা হদে না, ইন অইতো না, আঁরে আরো দিয়া ফরিবো। ইবারে আরেক ডবল বাড়াই দিয়্যে। হদে না অইতো ন, আরো দিয়া ফরিবো। আরেক ডবল বাড়াই দিয়্যে। হদে না অইতো ন, আরো দিয়া ফরিবো। তিনবার দঅনর ফরেও তে আরো দিয়া ফরিবো হয়। যিবা দের ইবা হদে, আরো দিতো অইলে আঁত্তুন এক্কা ইউসুফ আলাইহিস সালামত্তু বুঝ লঅ ফরিবো। হদে ইউসুফ আলাইহিস সালাম আঁরে চিনিলে আরো বেশি দিবো। সুবহান। ইবা যাইয়েরে ইউসুফ আলাইহিস সালামরে হইয়্যে। ইউসুফ আলাইহিস সালাম ইবারে ডাইক্কে, হয়, তুঁই হন আঁরে এক্কা ফরিচয় দঅ চাই। ইবায় কি হয়, ও ইউসুফ, জুলাহায় তোঁয়ারে সাততালা বিল্ডিংগত বাঁধিয়েরে তোঁয়ার লই হারাফ হাম গইত্তো চাইল দে, তুঁই দুঁর দিলা দে। واستبقا الباب. দরজা যেত্তে খুলিয়েরে যারগই, জুলাহায় ফিছদি ধরি ফেলাইয়ে কোত্তার। ইউসুফ আলাইহিস সালাম ধাক্কার নাই যে কোত্তা ছিঁড়িয়েরে যারগই। وألفيا سيدها لدى الباب. এডে দরজার নাই যে আজিজে মিসির থিয়া। এহন জুলাহা যেত্তে আজিজে মিসিররে দেইক্কে, মাইয়াফোয়া দে বড় চক্রান্তকারী। হঠাৎ ফাশা বদলি দিয়ে নিজে বাঁচি ফেইল্লে। قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا. হঅদ্দে যিবা তোঁয়ার ফরিবারর লই হারাফ কাম গইত্তো চাইয়ে, ইবার কি শাস্তি অন চাই? হনে ইয়ার দোষ দেদ্দে, হারাফ কাম গইত্তো চাইয়ে দে ইউসুফ। আসলে ইউসুফ চাইয়ে দে না জুলাহা চাইয়ে দে? চাইয়ে দে জুলাহা, ইয়ে মামলা উল্টো। ইউসুফ আলাইহিস সালাম হঅদ্দে ন, আঁই ন চাই, ইবা চাইয়ে দে। তে সাক্ষী তো কিয়া নাই। হঅদ্দে فشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. জুলাইহার ফরিবারর ফোয়া উগ্গুয়া, গুরা ফোয়া, দোলনার ফোয়া, ইবায় মাতি উইঠ্যে। ইবা হঅদ্দে, আজিজে মিসির, তোঁয়াত্তুন চিন্তা গরা ফইত্তো ন, আঁই এক্কান আলামত বয়ান গরির, ইয়ানর দ্বারা তুঁই সইত্য মিত্যা ফরমান গরিত ফারিবা। ও কি? হঅদ্দে ইউসুফর কোত্তা চঅ হন্দিদি ফাইট্টে। যুদি সাম্মুদি ফাইট্টে দে অয়, ইউসুফ দোষী, জুলাহা সইত্য। আর যুদি ফিছদি ফাইট্টে দে অয়, জুলাহা দোষী, ইউসুফ সইত্য। ইতারা চাইয়েরে দেহেদ্দে কোত্তা ফাইট্টে দে ফিছদি। তই জুলাহা দোষী দে ইয়ান ধরা ফরি ন যাগই। হঅদ্দে এই মুহূর্তত যে তোঁয়ার ফক্ষে সাক্ষী দিলাম, দিল দে দোলনার ফোয়া ইবা অইলাম দে আঁই। সুবহানাল্লাহ। এন হঅনর সাথে সাথে হযরত ইউসুফ আলাইহিস সালাম থিয়াই গিয়ে, ইবার লই আঁজাআঁজি গরি গিয়ে, আঁজাআঁজি গরিয়েরে হঅর, তোঁয়াল্লা এক গুণ দুই গুণ ন, এত্তুন তোঁয়ার মনে যা চায় তা লঅ। সুবহানাল্লাহ। ওলামায়ে কেরামে লেখের, আল্লাহর বন্দা, দুনিয়াত ইউসুফ আলাইহিস সালামর সইত্যর সাক্ষী দঅনর কারণে যুদি ইউসুফ আলাইহিস সালামে ভান্ডারর দরজা খুলি দিত্তারে দে অয়, যে বন্দা দুনিয়াত থাই আল্লাহর তৌহিদর সাক্ষী দিবো, হালিয়া কিয়ামতর ময়দানত আল্লাহ পাকে তারাল্লা রহমতর দরজা খুলি দিবো। সুবহানাল্লাহ। এ হতাল্লা যে সমস্ত বন্দঅল এই দীনি মাহফিলত অংশগ্রহণ গরে, ইয়ান আল্লাহর একত্ববাদর সাক্ষীর প্রমাণ। অইত্তারে জীবনত এক্কান মাহফিলর হারণে বেহেস্ত নসিব অঅনর আশা গরা যায়, আলহামদুলিল্লাহ। কিন্তু বড় দুঃখর বিষয়, বর্তমানে আঁরা বেহেস্ত যাইবেল্লা কেউ রাজি নাই। হারণ বেগ্গুন শয়তানর দল অই গিয়েগই দে, শয়তান যেডে যার আঁরাও যাইতো চাইর দে এডে। শয়তানে আল্লাহরে হইয়ে, ও হোদা, আঁরে বেহেস্তত্তুন বাইর গরি দিয়ো দে, আঁই একা যাইতাম ন। তোঁয়ার বন্দঅলত্তুন এক দল আঁর ফাটি বানাইয়ুম। এডে দলবলে জয় দিয়েরে দোজখত যাইয়ুম। ইয়া শয়তানে যিয়ান হইয়েল, ইয়ান ফূরণ অর। যে হনো জাগাত টিভি টেলিভিশন দিবা, এডে যাইবা তো দোয়ান ফুরা। ইন ফত্তিন চলের, তো বিরক্ত নাই। এন ন হঅর দে ফত্তিন এডে বইত ফারে না। এন কেউ ন হয়। ওয়াজ একদিনত্তুন দুইদিনে অইলে হঅর দে ফত্তিন কেন ওয়াজ? বুড়া বুড়া মানুষ, মসজিদত আজান দের, উনে চা দোয়ানদি গফ মার। ঠেং অদ্দেক অথচ হবরত গিয়েগই। তইলে বুঝার দে বেহেস্ত যাইবেল্লা মনে ন চায়। তো আল্লাহ পাক আঁরারে বেহেস্ত যাইবে দে এইল্লা জাগাত আইবার তৌফিক দিয়ে দে ইয়ানর উঅরে আল্লাহ পাকর শুকরিয়া আদায় গরি, বেগ্গুনে ফড়ি আলহামদুলিল্লাহ। আঁরে হইয়ে দে বাফর উঅর ফোয়ার কি হক, ফোয়ার উঅর বাফর কি হক, এই সম্বন্ধে কিছু আলোচনা করিবেল্লা। তো শরীয়তত ফোয়ার হক আগে। আল্লাহর হাবিবে এন ফরমাদ্দে, "من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا." ফইল্লা বড়ত্তুন ছোডরে দয়া গরা ফরিবো। তো ছোডয়ে বড়রে কি গরিবো? তাজিম গরিবো। এ হতাল্লা বাফত্তুন ফইল্লা ফোয়ার হক আদায় গরা ফরিবো। তহন ফোয়ায়ও কি গরিবো? বাফর হক আদায় গরিবো। আল্লাহর হাবিবে এ হতাল্লাই আঁরা জগৎবাসীরে লক্ষ্য গরি ডাক মারের, "أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم." ও দুনিয়ার মানুষঅল, আঁর উম্মতঅল, তোঁয়ারা তোঁয়ারার ফোয়া অলরে সম্মান গরো, তারারে আদব শিক্ষা দঅ। হতা উনতে আঁরাত্তু এক্কা বেহাফ্ফা মিক্কা লাগে। কেন হঅ? হারন আঁরা জানি দে ছোড বররে সম্মান গরে। ফোয়ায় বাফরে সম্মান গরিবো দে না। ইয়া আল্লায় হঅদ্দে বাফে ফোয়ারে সম্মান গরিবাল্লাই। হতা উল্ডা নঅ? আসলে সম্মান হারে হয় নঅ বুঝি। সম্মান মানি জিনিস যিয়ানল্লই যেনগরি বেবহার গরা ফরে, এনগরি বেবহার গরন, এই জিনিসর সম্মান। যেন মাইক ইবা ইস্পিকার ইন্দি আনাই উন্দি দঅন, ইয়ান মাইকর নিয়ম। এইভাবে মাইক দঅন, ইয়ান অইলদে মাইকর সম্মান। টুফি মাথাত দঅন সম্মান, জোতা ঠেংগত দঅন সম্মান। জোতারে যুদি মাথাত দিই, টুফিরে যুদি ঠেংগত দিই, ইনর বেইজ্জতি নঅ অইবো? তইলে ফোয়ার সম্মান অইলদে, যেইভাবে ফোয়া লালন ফালন গইল্যে আল্লাহর বন্দা বনিবো, রসুলর উম্মত বনিবো, মানব জাতি বনিবো, এইভাবে ফোয়াউয়ারে লালন ফালন গরর নাম অইলদে ফোয়ার সম্মান। আল্লাহ পাক বয়ান ফরমার, "ওয়াল হুরুমাতু কিসাস।" হঅদে সম্মান অইলদে উদইল্যা বুদইল্যা জিনিস। রাস্তা দি যাইবো সমত অনে যুদি আঁরে আসসালামু আলাইকুম হঅন দে অয়, আঁই ওয়ালাইকুম আসসালাম নঅ হইয়্যুম? অনে যুদি আঁরে এক্কান গাইল দঅন দে অয়, আঁই ওয়ালাইকুম আসসালাম হইয়্যুম না? নাকি তুঁই যেইল্যা হই, আঁই ফাইল্যে এত্তুন আরেক্কা বারাই তারে আরেক্কান হইয়্যুম না? বারাই তারে আরেক্কান হইয়্যুম। এ হতাল্লাই আঁরা যুদি ফোয়ারে সম্মান গরি, তইলে ফোয়ায় আঁরারে সম্মান গরিবো। এই ফোয়ার সম্মান, কিছু সম্মান আছে এই ফোয়া ভূমিষ্ঠ অআর আগে থাকে। এত্তুন এক্কান অইলদে ভালা ফোয়া চাইলে ভালা মা লাইবো। এ হতাল্লাই বিয়া গরিবার সঁঅত নেককার দিনদার বিবি বিয়া গরা ফরিবো। কি আঁরার দেশত হয় দে, জালা গুনে রুয়া, গাছ গুনে গোটা, মা গুনে ফোয়া। আঙ্গুর হাইতো চার, মাদার গাছ লাগাইয়েরে আঙ্গুর হা নঅ যাইবো। আঙ্গুর হাইতো চাইলে আঙ্গুর গাছ লাগা ফরিবো। হঅদে ভালা ফোয়া চাইলে ভালা মা লাইবো। بے ادب ماں با ادب اولاد جن سکتی نہیں، معدنِ زر معدنِ فولاد بن سکتی نہیں۔ লোয়ার হনিত স্বর্ণ ফাআ নঅ যায়, স্বর্ণর হনিত লোয়া ফাআ নঅ যায়। এ হতাল্লাই দুনিয়ার যত অলি বুজুর্গ, নেককার দিনদার মানুষ দেহা যার, এগুন বেগ্গুনর মার জীবনী ফরি চঅ, যার মা যত বেশি দিনদার আছিল, যত বেশি ফবিত্র আছিল, ফোয়া ইবা তত বেশি বুজুর্গ, তত বেশি দিনদার বইন্যে। সুবহানাল্লাহ। বেগ্গুনর হতা তো মেসাল দঅন সম্ভব নঅ। আঁই ঠপকা ঠপকা একাদ্দান হইদ্দে। এই তবলিগ জামাত যিয়ে দিনর দাওয়াত সারা বিশ্বত প্রচার অইয়ে, ইবা প্রথমে আরম্ভ গরিল দে হযরত ইলিয়াস রাহমাতুল্লাহ আলাই। ইতার আম্মাজানর ঘটনা কিতাবত লেইক্যে, ইতার আম্মাজান আছিল দে হাফেজা। এত বর ফর্দানশিন, ঘরত্তুন হনঅ দিন বাইরে বাইর নঅ অয়। দৈনিক 10 ফারা কোরান তেলাওয়াত গইত্তো, 3 দিনে এক হতম কোরান ফইত্তো। ঘর হোঁচার কোরান ফরের, ভাত রাঁধের কোরান ফরের, দুনিয়ার হাম গরের মুখে কোরান ফরের, সুবহানাল্লাহ। তো মা যেন, আল্লাহ এন ফোয়া দান গইরগে, ইবার দ্বারা সারা দুনিয়াত দিনর প্রচার অইয়ে, সুবহান। আঁরা বিয়াগ্গুনে চিনি হযরত মঈনুদ্দিন চিশতি আজমিরি রহমতুল্লাহ আলাই, হত্ত বর আল্লাহর অলি আছিল। তান জীবনীর নিচে লেখের, ভারতর বুকত ইবার চেহারা চাইয়েরে এক্কুই দিনে 90,000 কাফের কলমা ফরি ইমানদার অইয়ে, সুবহানাল্লাহ। মতান্তরে তান জীবনত 6 লাখ কাফের ইবার আতত কলমা ফরি ইমানদার অইয়ে, সুবহানাল্লাহ। হত বর আল্লাহর অলি আছিল। ইতের মার জীবনী কিতাবত লেখের, হযরত মঈনুদ্দিন চিশতি আজমির রহমতুল্লাহ আলাইর আম্মাজান যাত্তে গর্ভিত অইয়ে, অইন্য মানুষরে দেহা দিবো তো দূরর হতা, নিজর বাফ ভাইয়রেঅ বলে দেহা নঅ দে। মানুষে হয়, ও রুবাইয়া, অইন্য মানুষরে দেহা নঅ দর দে তো আরা যার, বাফ ভাইয়রে তো দেহা দঅন জায়েজ আছে, ইতারারে কা দেহা নঅ দর? হারন মাইয়াফোয়াল্লাই দুই প্রকারর ফুরুষ আছে। মাইয়াফোয়াল্লাই এক প্রকারর মহিলা আছে দে যিবাল্লাই বিয়া জায়েজ নাই। আর উগ্গুয়া অইলদে মাইয়াফোয়াল্লাই এন ফুরুষ যিবাল্লাই বিয়া কি আছে? জায়েজ আছে। যে মাইয়াফোয়া মরতফোয়া বিয়া জায়েজ নাই, ইবারে দেহা দঅন জায়েজ। যে মাইয়াফোয়া মরতফোয়া বিয়া জায়েজ, ইবারে দেহা দঅন জায়েজ নাই। ভাইয়ে বইনে বাফে ঝিয়ে বিয়া জায়েজ নে নাজায়েজ? নাজায়েজ ন? তইলে দেহা দন জায়েজ। হদে বাফ ভাইয়েরে তো দেহা দন জায়েজ, তুই বাফ ভাইয়েরে কা দেহা ন দর? হাজা সাবর মায় কেন সুন্দর জোয়াব দে, হদে সমস্ত জায়েজ হাম গরন দরকার নাই, ন গইল্যে আরো ভালা। কেন হ? মরতফুয়া আঁডুত্তুন খোঁঅর ফইয্যন্ত যদি হঅর থাকেদ্দে অয় নমাজ ফরন জায়েজ আছে। তাই বলি কি আঁরা কুত্তা টুফি বেগ্গিন ফালাই দি নমাজ ফরিগুম না? ইন লই ফইল্যে আরো ভালা। অদ্দুরত ফইল্যে হনো সুরত নমাজ অইবো দে এরি। কুত্তা গাত দিলে, টুফি মাথাত দিলে, ফঅরি বান্দিলে আরো বেশি কি অইবো? ভালা অইবো। আঁরার এডে আহলে হাদিস হদুন বাইর অইয়্যে দে লা মাজহাবি, উন মসজিদত যাতে টুফি ন দে। এন ন? ফুসার লইলে, হদে টুফি ছারা কি নমাজ ন না? টুফি ছারা নমাজ জায়েজ আছে। তো আঁই হইদে, তো টুফি ছারা জায়েজ আছে, তো কুত্তা ছারাও জায়েজ আছে, কুত্তা খুলি ফেলা। লঙ্গি ছারাও তো জায়েজ আছে, লঙ্গি খুলি ফেলা, ইন কা ন খুলো? তো জায়েজ থাইলে যদি অদ্দে অয়, তইলে ইন খুলি ফেলা না। এই ইন ন খুলে। ন বুঝিলে? আর কে হদে, দাড়ি আঁসর কা? হদে দাড়ি গেলে কি ইসলাম যাগুই না? দাড়ি গেলেও তো ইসলাম থাকে। আঁই হইদে ইসলাম থাকে তো। থাকে দে আচ্ছা, তোঁয়ার মাইয়্যাফোয়াল্লা উগ্গা জামাই চঅদ্দে, বেগ্গিন ঠিক আছে, উতার হান্নান নাই। ইবারে মাইয়্যাফোয়া দিবা না? কিয়া? বেগ্গিন ঠিক আছে, মানুষ ঠিক আছে, কিন্তু হান হাঁডা মানুষ এরি। ইয়ো মুসলমান ঠিক আছে, দাড়ি ছেঁছা মুসলমান এরি। তে ইবা অঙ্গ এক্কান ন যাগুই না, অঙ্গহানিওয়ালা মানুষ এরি। অঙ্গহানিওয়ালা মানুষরে তোঁয়ার মাইয়্যাফোয়াল্লা চয়েস ন গরো। তে আল্লায় তোঁয়ারে চয়েস গরিবো? এ হতাল্লা হজরত বড়ফির সাবর মা হদে, খাজা সাবর মা হদে, জায়েজ থাইলে বুলি গরন দরকার নাই, ন গইল্যে আরো ভালা। দেহা দন জায়েজ আছে, ন দিলে আরো ভালা। দেহা ন দে। অতে অতে যেঁত্তে প্রসব বেদনা আরম্ভ অইয়্যে, বেগ্গুনে হদে আঁরা উগ্গা ধাত্রী আনি ফোয়া ধরিবাল্লাই। হাজা সাবর মায় কি জোয়াব দে? ইয়া, এক্কা চনা চাই, গলা বাইজের গুই। হদে, আঁর লজ্জাস্থান ফর মহিলায় চাইবো এন অইন ন ফারে। প্রসব বেদনা যেঁত্তে বলে আরম্ভ অইয়্যে, ঘরর দরজা বন্ধ গরি ফেলাইয়্যে, নিজর সন্তান নিজর হাতে ধইরগে, সুবহানাল্লাহ। আল্লামা ইকবালে বড় সুন্দর বয়ান ফরমাইয়ন, হদে, آغوش صدف جس کے نصیبوں میں نہیں ہے، وہ قطرۂ نیساں کبھی بنتا نہیں گوہر۔ আল্লামা ইকবালে বয়ান ফরমার, অদু অকূল সমুদ্রর মাঝে হতুন সিলিন থাকে, দরিয়ার তলাত ফরি থাকে, আষাঢ় সময়ে সে বিষ্টি অইলে ফানির উঅরদি আই যাইবো, উঅরে আ গরি থাকে। বিষ্টির ফোঁড়া যুদি মুখত ফরদ্দে অয়, মুখ বন্ধ গরি দরিয়ার তলাত যাগুই। হদে যে বিষ্টির ফোঁড়ায় সিলিনর ফেট ফাইয়্যে, এই বিষ্টির ফোঁড়া ইবে সিলিনর ফেডর ভুতুর মুক্তায় ফরিণত অয়, সুবহানাল্লাহ। আর যে বিষ্টির ফোঁড়া সিলিনর ফেট ন ফায়, ইবেত্তুন মুক্তা অইবো দূরর হতা, উগ্গা বালুও ন। হদে অনুরূপভাবে যে ফুরুষর বীর্যর ফোঁড়া সিলিনর মতো ফর্দানশীন মার ফেট ফায়, এত্তুন মুক্তা নয়, জগৎ বাছা মানুষ তৈয়ার অয়, সুবহানাল্লাহ। আজিয়া হদে, হুজুর, এত ওয়াজ অর, হই মানুষ তো হেদায়েত ন। আচ্ছা, মাইক ইবে যদি ফ্যাক্টরিত্তুন বেঁহা বাইর, উজু গইত্তে চাইলে বাজে দি উজু অইবো না? ইয়ো আঁর আগদি ফ্যাক্টরি হারাফ গরি ফেলাই। এ হতাল্লা ফ্যাক্টরিত্তুন মাল বাইর অতে হারাফ বাইরর, এডে ওয়াজ নসিহত আর কি ন ধরে, টান ন ধরে। এই হারনে খ্রিস্টান অঅলে বাংলাদেশত আই অনেক টিঁয়া ফয়সা দান গরি খ্রিস্টান বানাইবার লাই চেষ্টা চলাইয়্যে। 10 বছর চেষ্টা গরিয়েরেও 10 মুসলমানরে খ্রিস্টান বানাই ন ফারে। নাই, ধোয়া, মোয়া, এগুন খ্রিস্টান অয়, এন্দু মুসলমান খ্রিস্টান নয়। তহন তারা আবার গবেষণাত বইস্যে, ও মুসলমানর গুনরে বেরিত কেন ন ফারের? কি অইয়্যে? চিন্তা গরি চাদ্দে, মুসলমানর ঘরত ফর্দা, মুসলমানর মাইয়্যাফোয়া ঘরর ভিতরত্তুন বাইর ন অয়, যার হারনে তারাত্তুন যিবা ফোয়াছা অয়, ইবা ধার্মিক হিসাবে জন্ম অয়, সুবহানাল্লাহ। ইবা দিনর গুণাবলী লইয়েরে, যোগ্যতা লইয়েরে কি অয়? জন্ম অয়। এ হতাল্লা দিনত্তুন ইবারে সরা ন যা। তহন তারা বুদ্ধি গরি তারার চাইল বদলি ফেলাইয়্যে। ইয়ার ফরে আইস্যে দে গেরামিন ব্যাংক, বিভিন্ন সমিতি, এডে মাইয়্যাফোয়া অলরে টিঁয়া দের। মাইয়্যাফোয়া অলরে টিঁয়া ন দে? আঁরাল্লা যুদি এত দরদর দে অয়, মরতফুয়ারে দিলে অসুবিধা কি? আসলে ও আল্লাহর বন্দা, আঁর তোঁয়ার দরদে টিঁয়া দিতো আইস্যে দে নয়, তারার এডে আঁরাত্তুন বড় গরিব মানুষ আছে। আইস্যে দে আঁর তোঁয়ার মাইয়্যাফোয়ার ফর্দান তুলি ফেলাইবার লাই। আঁরা তো টিঁয়ার দাম বুঝি দে, ফর্দার দাম ন বুঝি। বাফে ফোয়া লইয়েরে বাজারত যার দে, এডে হদ্দুর যাইয়েরে বাফরত্তুন ফেশাবে ধরি। এহন বাফর আতত দুউগ্যুয়া স্বর্ণমুদ্রা আছিল, ফোয়া দুই চাইর ফাঁচ বছরগ্যা আছিল। হদে, ইয়া স্বর্ণমুদ্রা রাখনি, আঁই এক্কানা ফেশাব গরি, তুই তিয়া। তে ফেশাব গইত্তো গেইয়ে, এডে এক বাটপারে দেইক্যি। ইতে দুঁরি আইয়েরে ফোয়ারে হদে, "অ ফোয়া, তোর আতত ইবা কি?" হদে ইবা স্বর্ণমুদ্রা। ফইসা চাইয়ো না, গালত দিলে তিতা তিতা। হদে ইবা গালত দি চাছাই। ইতে গালত দিয়ে দে, ইবা তিতা নি? হদে ইবা তো তিতা। ইতার আতত চকলেট দুইয়ান। হদে তুই উগ্যুয়া দি চাছাই। ইবা গালত দি চার, মিষ্টি। হদে ইবা কেন? হদে ইবা মিষ্টি। হদে এক কাম গর, তোর তিতাউয়া আঁরে দি ফেলানি, আঁর মিষ্টিউয়া তুই ল। এন হইয়েরে চকলেট আরগুয়া ধরাই দি ইতার স্বর্ণমুদ্রাউন লইগি। উইতে আইয়েরে চার দে ফোয়ার গাল লরের। কিরে অ ফুত, তুই কি হঅর দে? হদে বাজি, হঅর দে না, তুঁই গেইলা গই দি, আঁই এক বড় লাভর ব্যবসা গরি। হ কেন? হ তুঁই আঁরে টিঁয়াউগ্যা দিয়্যিলা দে ইবা, ইবা তিতা। আঁই ইবা মিডা দি বদলি ফেলাই। বাফে বুকুত কিল মাইরগি, অ ফুত, জানে মার্ডার গরি দিয়স। ইবা স্বর্ণমুদ্রা, ইবা দিয়েরে চকলেটর দোয়ান উদ্দা কিনা ফাইতো। কিন্তু ফোয়ার হাছে চকলেটর দাম দে, স্বর্ণমুদ্রার কি নাই? দাম নাই। ও আল্লাহর বন্দা, আঁই তুঁই সতী নারীর দাম ন বুঝি, টিঁয়ার দাম বুঝি। এ কারণে ইতারা টিঁয়ার বদিলাত আঁর মা-বইনর সতীত্ব নষ্ট গরি ফেলায়। অথচ মা-বইনর সতীত্বর কি দাম? হদে উগ্যুয়া সতী নারী আল্লার হাছে কদ্দুর দামি। আল্লার হাবিব এন ফরমার, "ইন্না হুসনাল মারআতে কা হুসনে 70 সিদ্দিকা।" মরতফোয়া অক্কলত্তুন বড় বুজুর্গ, আঁরা বড়পীর সাব ধরি, এই বড়পীর সাবর ডইল্যা 70গা বড়পীর সাবর যে দাম, ইয়াত্তুন বড় উগ্যুয়া সতী নারীর দাম আল্লার হাছে বেশি, সুবহানাল্লাহ। বড়পীর সাবে 70 বার দোয়া গইল্যে যেদ্দুর কবুল ন অইবো, উগ্যুয়া সতী নারীয়ে একবার দোয়া গইল্যে ইয়াত্তুন আল্লার দরবারত কি অয়? বেশি কবুল অয়, সুবহান। এ হতাল্লাই আল্লাহ পাকে কোরআনে পাকত সতী নারীর উদাহরণ দিয়ে করামত বয়ান গইরগি। হযরত ঈসা আলাইহিস সালামর আম্মাজান, ঈসা আলাইহিস সালামর বাফ আছিল নে? কি হঅ? ন আছিল। ঈসা আলাইহিস সালামর মা জিবরিল আলাইহিস সালামর ফুর দ্বারা গর্ভিত অই গেইয়্যে, বাফ ছাড়া। আচ্ছা, আঁরার দেশত হনো মাইয়্যাফোয়া যুদি স্বামী ছাড়া গর্ভিত অয়, যে দেখে তে টিটকারি ন মারিবো, বদনামি ন গরিবো? হযরত বিবি মরিয়ম যেত্তে স্বামী ছাড়া গর্ভিত অই গিয়ে গই, বড় ফেরেশান অই গিয়ে গই, মনে মনে বড় দুঃখ। আল্লারে ডাক মাইরগি, قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا। রব্বুল আলামিন, আঁরে এই বিফদত ন ফালাই, জলদি যেত্তে মিডির ভুতুর দফন গরি ফেলাইতা, আঁর হনো চিহ্ন দুনিয়াত ন তাইলে বেশি ভালা ন অইতো না? ডাক মারনর দেরি নাই, আল্লাহ পাকে হযরত জিবরিল আলাইহিস সালামরে ফাটাই দিয়্যে। জিবরিল আলাইহিস সালাম আই ডাক মারে, ফানাদাহা মিন তাহতিহা আল্লা তাহজানি কদ জাআলা রব্বুকি তাহতাকি সারিয়া। এই মরিয়ম, চিন্তার হনো হারণ নাই। তরত্তুন দুনিয়ার হনো মানুষর উদ্দার হাছে যা ফইত্তো নয়। এক্কানা গরি এমিক্কা চা। হযরত বিবি মরিয়ম এমিক্কা চার দে, নিচত্তুন আল্লাহ পাক মিষ্টি ফানির নাহার জারি গরি দিয়্যে, সুবহানাল্লাহ। আবার ডাক মারে, "ওয়া হুজ্জি ইলাইকি বিজিযইন নাখলা।" হদে এই মরিয়ম, তোঁয়ার সামনে উগ্যুয়া মরা হেজুর গাছ আছে, ইবাত আত দিয়েরে উগ্যুয়া ধাক্কা দঅ। বিবি মরিয়ম যেত্তে মরা হেজুর গাছত আত লাগাই ধাক্কা দিয়্যে, আল্লাহর কুদরতে মরা গাছ জীবিত অই হেজুর ধরি ধরি ঝরা শুরু গইরগি। ওয়া হুজ্জি ইলাইকি বিজিযইন নাখলা তুসাকিত আলাইকি রুতাবান জানিয়া। আল্লাহ পাকে ডাক মারে, "ফকুলি ওয়াশরাবি ওয়া কাররি আইনা।" এই মরিয়ম, এত্তুন হেজুর হঅ, এত্তুন ফানি হঅ, ফোয়া চাই চাই চোখ জুড়অ, তোঁয়াত্তুন দুনিয়ার হনো মানুষর উদ্দার হাছে যা ফইত্তো নয়, সুবহানাল্লাহ। তইলে সতী নারীর কি দাম? যার ডাকে আল্লাহ জিবরিল ফাটাই দিয়্যে, সুবহানাল্লাহ। এবং যিবার আত বাইজ্যে দে মরা গাছ জীবিত অই গিয়ে, সুবহানাল্লাহ। এ হতাল্লাই কিতাবত লেখেদ্দে, হনো আল্লার বন্দার হোয়াল ভালা, তার জীবনত যুদি উগ্যুয়া সতী নারী, নেককার নারী যুদি জীবনত জোটাইত ফারি থাকে দঅ বিবি হিসাবে, হদে আল্লাহ পাকে তারে এন দুইয়ান নিয়ামত দান গরিবো, যে দুইয়ান জিনিসর লাই সারা দুনিয়ার মানুষ ফাগল, কিন্তু বেগ্গুনে জিনিস দুনোয়ান লাভ গরিত ন ফারে। 1 নম্বর, মানুষ ধনী অইতো চা কি ন চা? বেইন্যাত্তে আঁজইন্যা ফইয্যন্ত হাম গরির দে কিল্লাই, ধন-দৌলত বাড়াইবার লাই না? তো বেগ্গুন ধনী অইত ফারে না? জাগা জমিন বেচিয়েরে ফোয়াগ্যুয়া ডুবাই ফেটাইল দে ডঁর মানুষ অইবার লাই, এডে ধরা ফরি বেইচ্যে দিন আর উদ্যুয়া কিনিন ন আবার। এন অইগ্যি দে ন? বউত কিয়াই ব্যবসাত গুনারি দিয়েরে, ব্যবসা গরি গেইল দে ধনী অইব বুলি, এডে আরো গরিব অই গেইয়্যি। এন ন না? বেগ্গুন ধনী অইন ন ফারে। ধন দৌলত কিল্লাই লার দে? আরামুল্লাই। আরাম বেগ্গুনে চা কি ন চা? চা। কিন্তু বেগ্গুনে ফা না? 10 তালা বিল্ডিং গইরগি, এসি লাগাইয়্যি, বেড বিছানা বেগ্গিন ফিট গইরগি, তাত্তুন এন বিয়ারাম অইয়্যে দে, তাত্তুন এসিউত তা ফরের, এডে তাইন ন ফারের। এন নয়? তইলে আরাম বেগ্গুনে চায়, বেগ্গুনে ন ফায়। কিতাবত লেখ্যে দে, যে আল্লার বন্দা উগ্গুয়া নেককার দিনদার সতী নারী বিবি হিসাবে লাভ গরিবো, তারে আল্লাহ পাকে এই দুনোয়ান জিনিস দান গরিবো, সুবহানাল্লাহ। এক নম্বরত তে অক্তর বিকারি তাইলেও অতি সত্বর ধনী অই যাইবো গই, সুবহানাল্লাহ। দুই নম্বর, তার দুনিয়ার জীবন্নান বেহেস্তর সুখে সুখী অইবো, সুবহান। কেনে? এক নম্বর, ধন দৌলতর গোডেন হার এডে? আল্লার এডে ন? ولله خزائن السماوات والأرض. আসমান জমিনর ধন দৌলতর গোডেন আল্লার এডে। الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. আল্লাহ যার ইচ্ছে রিজিক ফরাগত গরি দে, যার ইচ্ছে রিজিক কমাই দে, তং গরি দে। তইলে রিজিক বেশ দঅন কম দঅন হার আতত? আল্লার আতত। তই আল্লার গোডনত্তুন লইবার সাবি কী? হদে আল্লার গোডনত্তুন যিয়ান চা ইয়ান লইবার সাবি অইলদে বন্দার ভুতরে দুইয়ান গুণ ফা যঅন। দুইয়ান গুণ যুদি বন্দা জোগাড় গরিতেরগি দয়, আল্লাত্তুন যিয়ান চা ইয়ান ফা যায়, সুবহানাল্লাহ। কী কী? এক্কান অইলদে সিদকে মকাল, আর এক্কান অইলদে রিজকে হালাল। হতা সইত্য, হানা হালাল। এই দুইয়ান গুণ মরতফুয়াত্তুন ফা ন যায়। আজারে উগ্গুয়া ফঅন মুশকিল। হারণ মরতফুয়ারে বেসাকিনা গরে, সঁরি গরে, হাস হারবার গরে। হাস হারবার গরে দে মানুষ, সঁরি গরে দে মানুষ, ব্যবসা বাণিজ্য গরে দে মানুষ মিছা হতা ন হই ন ফারে। কেন হঅ? সঁরি 8টা বাজে, তুঁই যাতে যাতে 9টা বাজি গিয়্যে গই। আঁসা হতা হইলে বসে মানি ফারলার না? তো বস বুঝে ফান গরি হতা এক্কান বানাই তোঁয়াত্তুন হোয়া ন ফরিবো? তুঁই মিছা হতা হইলা দে না? সদরি গইত্তো লইগ্গ দে, মাল হতিন ভেজাল ফরি গিয়্যে গই, হরাফ ফরি গিয়্যে গই। গাহকরে যুদি হঅ দে আঁর মাল ইন হরাফ, ইন কিয়া নিবো না? তো গাহকে নে ফান গরি এক্কা বানাই তোঁয়াত্তুন হতা হোয়া ন ফরিবো? তই মিছা হতা ন? আচ্ছা, মিছা হতা হইয়েরে আয় রোজগার গইল্লে হালাল অইবো না হারাম অইবো? হারাম ন? তইলে মরতফুয়া অলর হতও মিছা, আয় রোজগারও হারাম, এ হতাল্লাই তারার হতও সইত্য নাই, হানাও হালাল নাই। এ হারণে মরতফুয়ার দোয়া সহজে কবুল ন অয়। এই দুইয়ান গুণ সতী নারীর ভুতরে, সতী নেককার, মানে মাইয়্যাফুয়ার ভুতরে দুইয়ান গুণ ফা যায়। কেনে? হইলাম দে সতী নারী হারে হয়? যিবা বিনা প্রয়োজনে ঘরত্তুন বাইর ন অয়, হারণ আল্লাহ ডাক মাইরগি, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. এ মা বইন অল, এ মহিলা অল, তোঁয়ারা ঘরত্তুন বাইর ন অ। মাইয়্যাফুয়ার প্রথম ফর্দা অইলদে ঘরত্তুন বাইর ন অ। বেদরকারি ঘরত্তুন বাইর ন অ। আর যুদি বেশি দরকারে বাইর অওয়া ফরত দয়, ফর্দা গরি বাইর। কী কী দরকারে বাইর অইত ফারিবো, ইনও কিতাবত লেহা আছে। এক্কান বেশি অসুস্থ, ডাক্তর ঘরে টানা ন যা, চিকিৎসাল্লাই যা ফরের, তইলে ঘরত্তুন বাইর অইত। আর এক্কান, বাফ মারা গেইয়্যে, মা মারা গেইয়্যে, সাইতো যা ফরের, ঘরত্তুন বাইর অইত। আর এক্কান, এলাকার হনঅ মাইয়্যাফুয়া মারা গেইয়্যে, তোঁয়ার বউ গোসল দি জানে, আর কিয়া ন জানে। তইলে ইবা গোসল দিবার লাই কী অইত ফারিবো? বাইর অইত ফারিবো। এইল্লা অজল্লাই বাইর অইত ফারিবো। কিয়াত্তুন আয় রোজগার নাই, হামাইয়্যা হনে কিয়া নাই, ইবা হামান ছাড়া আয় রোজগার অইতো নয়। তইলে ফর্দা গরি আয় রোজগারল্লাই বাইর অইত ফারিবো। আর না হয়তো ঘরত্তুন বাইর অনর হনঅ অনুমতি নাই। তইলে যিবা ঘরত্তুন বাইর ন অ, ব্যবসা বাণিজ্য ন গরে, সঁরি ন গরে, ইবাত্তুন মিছা হতা হঅনর হনঅ দরহার আছে না? কেন হঅ? তইলে ইবার হতা সইত্য। আবার স্বামীর খামাই বউল্লাই হালাল। স্বামী কিভাবে খামায় বউ তো ন জানে, এ হতাল্লাই স্বামীর উফার্জন বউল্লাই হালাল। তইলে এই সতী নারীর হতা সইত্য, হানাও হালাল। এ খারনে ইবা দোয়া গইল্যে আল্লায় ফেরত ন দে। এইল্যা উগ্‌গোয়া বউ যেঁত্তে ঘরত আইন্যো, স্বামী গাড়ি চলাইতো গেইয়্যে, চঁরি গইত্তো গেইয়্যে, সদরি গইত্তো গেইয়্যে, এই নেককার দিনদার বউ ফজরর নমাজ ফরি আল্লার দরবারত দুহাত তুলি মুনাজাত গরে, রব্বুল আলামিন, আঁর স্বামী হালাল রুজি অর্জন গরিবাল্লাই গাড়ি চলাইতো গেইয়্যে, ভাড়া বাড়াই দঅ, অ্যাক্সিডেন্টত্তুন হেফাজত গর। আঁর স্বামী বেবসার লাই গেইয়্যে, বেবসাত বেচাকিনা বাড়াই দঅ, খতিত্তুন হেফাজত গর। আঁর স্বামী চঁরিত গেইয়্যে, বেতন বাড়াই দঅ, ফদমর্যাদা বাড়াই দঅ, খতিত্তুন হেফাজত গর। আঁর স্বামী চাষ গইত্তো গেইয়্যে, চাষত ধান বাড়াই দঅ, ফোক জোঁগত্তুন হেফাজত গর। ইবা বউ যেঁত্তে মাইয়্যাফোয়া আল্লার দরবারত 5 অক্ত নমাজ ফরি ফাঁচবার মুনাজাত গরিবো, ইবার দোয়া তো আল্লায় ফেরত দিতো নয়। এই স্বামী গাড়ি চলাইতো গেলে ভাড়া বেশি ফায়, অ্যাক্সিডেন্ট ন অয়। বেবসা গইত্তো গেলে বেচাকিনা বেশি অয়, খতি ন অয়। চঁরি গইত্তো গেলে বেতন বাড়ে, মর্যাদা বাড়ে, খতি ন অয়। সুবহানাল্লাহ। খেত ধইল্যে স্বর্ণ ফরিনত অয়। তইলে উগ্‌গোয়া মানুষ যে হনো হাম গইল্যে যুদি লাভবান দে অয়, গরিব থাইবো না ধনী অইবো? হদ্দে, জনে খুব ফরমাঁ বুরু পারসা, কুনদ মর্দে দরবেশ রা পাদশাহ। তইলে গরিবরে কি বানাই দে? ধনী বানাই দিত্তারে, সুবহান। এ হতার লাই ভাই বন্ধু অলে, ইয়েত এক্কান হতা হই রাই। বিয়া গরিবার সঁত যে হউর বাড়িত টিঁয়া আছে না, বিল্ডিং আছে না, ইন ন চাইবা। বিয়া গরিবার চাইবা দে মাইয়্যাফোয়া ফর্দানশীন নি, নমাজ দোয়া ফরে নি, দিনদার নি, ইয়ান চাই বিয়া গরিবা। হারন হউর বাড়ির ধন চাই যুদি বিয়া গরঅ দে অয়, আল্লার হাবিব বয়ান ফরমাদ্দে, যে ধন চাই বিয়া গরে তারে আঁই গরিব বানাই। আর হউর বাড়িত্তুন তোঁয়ারে দিলে নয় 5,000 টিঁয়া দিবো, নয় 5 লাখ টিঁয়া দিবো, 10 লাখ টিঁয়া দিবো, ইয়ার তো বেশ দে না? 5-10 লাখ দিয়ে দেরি। তে কিন্তু সীমিত টিঁয়া। সীমিত জিনিস নষ্ট অইতে দেরি ন লা। হউর বাড়িত্তুন টিঁয়া 10,000 ফাইয়্যে, সাপ্তা দশেক ফর আতিক্কা ফেট হঁরি উইট্যে। হসপিটালত যাইয়্যেরে এডে ফরিক্কা নিরিক্কা গরে, ইসিজি মিসিজি গরে, ডাক্তরে রিফোর্ট দিয়ে দে, হদ্দে ইবার কিডনি উগ্‌গোয়া গেইয়্যে। হদ্দে উগ্‌গোয়া হ টিঁয়া? হদ্দে উগ্‌গোয়া 16 লাখ টিঁয়া। ফিট টিট গরনে 25 লাখ মতো ফরিবো দেরি। হউর বাড়িত্তুন লইল্যো হদ্দে 10 লাখ, 15 লাখ গদ ন উঢে। তেগুন যাতে কি? আর যুদি নেককার দিনদার বিবি আইন্যো দে অয়, তইলে তো আল্লার বান্দা, তুঁই আল্লার গোডাউনর চাবি ফাই ফেলাইয়্যো। এহন তো আল্লার গোডাউনত হনো ফুরানি নাই, তোঁয়ার অভাব অনটনর আর হনো প্রয়োজন নাই। এ হতাল্লাই বিয়া গরিবার সঁত মাইয়্যাফোয়া দিনদার চাইবা, হারন আল্লার দিয়া অফুরানি, বান্দার দিয়া খোয়ার ফানি। নেককার দিনদার মাইয়্যাফোয়া বিয়া গরিত্তাইল্যে আল্লার গোডাউনর চাবি ফাইবা। এ হতাল্লাই ইতারা চালাকি গরি এই মাইয়্যাফোয়া অলরে সুদি টিঁয়া দের। তো মাইয়্যাফোয়া যেঁত্তে সুদি টিঁয়া লয়, হানা হারাম অইয়্যে না হালাল অইয়্যে? হানান হারাম গরি দিয়ে। আর হজ্জ লইলে মিছা লাজিম। আল্লার হাবিবে হজ্জত্তুন ফানা চাইতো, اللهم إني أعوذ بك من المغرم والمأثم. অ খোদা, আঁরে গুনাত্তুন বাঁচঅ, হজ্জত্তুন বাঁচঅ। কিয়া? হজ্জ লইলে মিছা ন হই ন ফারে। 1,000 টিঁয়া সুদি লইয়্যে, কিস্তি ফুজনর হসা মাসে মাসে, ইবা 1,000 টিঁয়া বেগ্গুন খাই ফেইল্যে, কিস্তির টিঁয়া নাই। অইতে অইতে যেঁত্তে মাস 2 মাস গেইয়্যে, কিস্তির টিঁয়ার লাই তে হদ্দে আঁত্তুন কিস্তির টিঁয়া যা লইয়্যিলাম, উন্দি কুরার ফারম দিয়্যিলাম, কুরা বেগ্গুন মাফোয়া খাই ফেইল্যে, এহন তোঁয়ারার টিঁয়া দিন্নারির। তোঁয়ারা টিঁয়া ফাইতো চাইলে আঁরে আবার দিয়া ফরিবো। ইতে আবার লইয়্যে। এইল্যা লইত লইত হুদে হজ্জ বাড়াইয়্যে দে, দনি খাম নাই। তো ফত্তিবার যে কুরা খাই ফেলাইয়্যে, মাই ফেইল্যে হইয়্যে, বেগি মিছা হতা ন? তইলে হতান মিছা অই গিয়ে গই। আর সুদ লাইগ্যে দে, সুদ বেশ অক হম অক, ফায়হানা বেশ ফরক হম ফরক, খাইবা না খানা? ও আল্লার বান্দা, এই সুদ ইয়ানে আঁরা এহন হনো জিনিস ন বুঝির। আল্লার হাবিব বয়ান ফরমাদ্দে, الربا ⁦73⁩ بابًا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه. আল্লার হাবিব বয়ান ফরমার, সুদর এক্কান গুনারে যুদি 73 ভাগ গরা যায় দে অয়, এক্কুবারে নিচর ভাগ অইল্‌দে নিজর মারে বিয়া গরনর মতো গুনা, নাউজুবিল্লাহ। আইচ্ছা, নিজর মারে বিয়া গরন, ইয়াত্তুন বড় গুনা আর তোঁয়ার হাঁছে জানা আছে না? নাই। তইলে আর 72 গান গুনাহ্, এন গুনাহ্ দে যেগিনর মেসাল দুনিয়াত নাই। এবার আইয়্যো এক্কান হতা হন সাই। অনারার সমাজত যুদি হনো উগ্গ্যা ফোয়ায় মার লই জেনা গরি গিয়ে, বা মারে বিয়া গরি তোঁয়ারা জানিত ফাইজ্য। এই ফোয়াউয়া লই সংসার গরিবা না? সমাজ গরিবা না? সমাজত বেগ্গুনে ঘিরিনা ন গরিবো? কিয়া? আল্লাহ্‌র হাবিবে বয়ান ফরমাইয়্যোন, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يكن فبلسانه، فإن لم يكن فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." হনো খারাপ হাম দেইলে, শক্তি থাইলে আতে বাঁধা দঅ। আতে ন ফাইল্যে মুখে বাঁধা দঅ। মুখে ন ফাইল্যে দিলে ঘিরিনা গরো। তো ঘিরিনা গইল্যে ইতারে তুঁই বাতর দঅত দিবা না? যারে ঘিরিনা গরো ইতারে বাতর দঅত দঅ না? ইতা দিলে তুঁই যাইবা না? ন যাইবা। তইলে আল্লার বন্দা, উগ্গ্যা মানুষে মারে বিয়া গইল্যে, মার লই জেনা গইল্যে, তুঁই ইবার লই ঘিরিনা গরো, ইবার এডে ন যঅ। তইলে যে সুদি টিঁয়া হাইয়্যে ইতে ইয়াত্তুন বড় 70 গুণ বেশি অফরাধী। এই সুদি, অসুদি কারবারি, ইতারা লই আঁরা বিয়া গরির কি ন গরির, বিয়া বাড়িত ইতারারে দঅত দির কি ন দির, ইতারার দঅতত আঁরা যাইর কি ন যাইর? কেন হঅ? বরং সুদি কারবারি গরে দে ইতারারে আরো আগর হাতারত বোয়াই ইতারা তো ফইসা কড়ি বেশি দে, ইতারা একটু প্রেজেন্টেশন বেশ দে। এ হতাল্লাই ইতারারে আরো সম্মান গরি খাবার। তইলে নিম্ন স্তরর ইমান অইয়্যে দে ঘিরিনা গরো। তো তুঁই তিয়া ঘিরিনা ন গরর, তো তোঁয়াত্তুন ইমান আছে কি নাই? ফেরেস্তা অলে তো ঢার ফাইতো ন। ফেরেস্তায় জান কবজ গইত্তো আইলে তোঁয়াত্তুন ইমান আছে কি নাই ফেরেস্তা তো ধরি নারিবো। ও আল্লার বন্দা, আইজকাল বুতরে বুতরে ইতারা হোন্ডা লইলে আয় আয়, ঘর বাইনর আগে সুদি টিঁয়া লাগি গিয়ে দে। এই সুদ হাইয়েরে যুদি মরি গিয়ো দে অয়, আল্লার বন্দা, কিয়ামতর মইদানত বাঁচনর হনো উফায় নাই। হযরত আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু বয়ান ফরমার, কিয়ামতর মইদান যেত্তে কায়েম অইবো, হিসাব কিতাবর আগুদি আল্লাহ পাকে ডাক মারিবো, ও দুনিয়ার সুদখোর অল, যারা আঁর লই মুকাবালা গরিবাল্লাই তইয়ার অইলা, আল্লাহ হইয়্যে দে যারা সুদ খায় তারার লই আঁর লই মইদানে মাহশরত মুকাবালা অইবো। নমরুদ দে সারা জগতর প্রেসিডেন্ট। মুকাবালা গইত্তো চাইয়্যে দে ইব্রাহিমর লই। আল্লাহ পাক উগ্গ্যা মাছি, লেংগা মাছি দিয়েরে উজু গরি ন ফেলা না? আল্লার উগ্গ্যা লেংগা মাছির লই তোরা দুনিয়ার সবচেয়ে বড় রাষ্ট্রপতি ন ফারে দে। এই খোদার লই কেন তুই মুকাবালা গরিবাল্লাই প্রস্তুতি লইয়র, আল্লার বন্দা? আখেরতর নাজি তুঁই টিকিত ফারিবা কি ন ফারিবা, এক্কানা গরি চিন্তা গরি চঅ না। এ হতাল্লাই বাই বন্ধু অল, এই সুদি টিঁয়াত্তুন বাঁচি তাইবা। হদে উগ্গ্যা নেককার মাইয়্যাফোয়া যুদি বিয়া গরা যা দে অয়, তইলে আল্লাহ পাক ইবার হতা সইত্য, হানা হালাল, ইবার দোয়া আল্লাহ কবুল গরিবো, তইলে তোঁয়ার দুনিয়ার সমস্ত প্রয়োজন আল্লার ফক্কত্তুন মিটানো যাইবো, সুবহানাল্লাহ। তইলে ইবা গরিব থাইবো না ধনী অইবো? ধনী অই যাইবো গই। দ্বিতীয়ত, হদে মরতফোয়ায় গাড়ি চলায়, মেডি হাডে, রিক্সা চলায়, দোয়ান গরে, বঅর বেশি দরো দরো মুশকিল হাম গরে, অরান ফেরেশান। আল্লাহ পাকে মাইয়্যাফোয়ার বুতর এন এক্কান গুণ দিয়্যে, হদে মরতফোয়ার যেতিন দুক্কু থাইবো থাকক, মাইয়্যাফোয়া যুদি উগ্গ্যা মিষ্টি হাঁসি দিয়েরে, ননাই গরি এক্কানা গরি মাতে দে অয়, মরতফোয়ার সমস্ত দরদ বেতা বেগ্গিন টানি লই ফেলাইত ফারে, সুবহানাল্লাহ। زن نگہ دارندۂ نارِ حیات، زن نگہ دارندۂ نارِ حیات، فطرت او لوح اسرار حیات۔ আল্লামা ইকবালে বঅর সুন্দর উদাহরণ দিয়্যে, হদে এক ধরনর ফাত্তর আছে, বিষাক্ত আব্বিসু হঁরাইলে উঅদ্দি ধইল্যে বিষ টানি ফেলা। হদে মরতফোয়াত্তুন দুনিয়ার বাআরর হাম গরি যত দুক্কু বেদনা থাইবো থাকক, মাইয়্যাফোয়া হতা দিয়ে বেগ্গিন টানি ফেলাইত ফারে, সুবহানাল্লাহ। এ হতাল্লাই নেককার দিনদার মাইয়্যাফোয়ার আলামত কি? স্বামী যেঁত্তে বাআরত্তুন হাম গরি আইয়্যে, হন টাইমত আইয়্যে, এইল্যা এক্কান অক্ত থাকে। আইবার আগে আগে ঘরর কাজ কাম সারিয়েরে স্বামীল্লাই অফেক্কা গরে। স্বামীরে দেখনর সাথে সাথে আগে বাড়াই লয়, "আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।" সালাম দি ফুছর লয়, "ও আঁর স্বামী, বেইন্না ফজরত বাড়ি গিয়ো গই দে, নাস্তা ফানি ঠিকভাবে গইরগো নি, খানা ফিনা খাইয়ো নি, এহন কি বাত আইন্নুম নাকি নাস্তা আইন্নুম?" আবার মাথাত আত দে, ও স্বামী, রইদর নাজি রিক্সা চলাইয়্যো দে, মাথাত তো হিন্দের, হনে এক্কা তেল লাগাই দিয়ুম নি? আবার ঠ্যাং চিবে, ও স্বামী, আরার ইদ্দুর রিক্সাত ফেটল মাইরগো দে, ঠ্যাং দুয়ান চাবার ফানলার, হনে এক্কা ঠ্যাংগান দাবাই দিয়ুম নি? আবার ঠ্যাং ফাঁক গরি গরি চায়, ও স্বামী, আলসো অইয়্যে দে, ঠ্যাং তো ফাঁক্কুয়া হেবে লইয়্যে, হনে এক্কা তুইত্তে লাগাই দিয়ুম নি? একবার আত চিবে, একবার ঠ্যাং চিবে, একবার চুল টানে, একবার বাত আনিবো না ফুছার লয়, একবার চা আনিবো না ফুছার লয়, জান দি ফেলাইতো চাআর। এদি উগ্গ্যা বউ যুদি এন গরে দে অয়, স্বামী ইবার অন্তরত আর হনো দুক্কু বেদনা তাইবো না ন তাইবো? এ হতাল্লাই হদে আল্লাহ, এইল্যা উগ্গ্যা মাইয়্যাফোয়া যুদি হনেকিয়ে আনিত ফারে গই দে অয়, তইলে তার দুনিয়ার জীবন্নান বেহেস্তর সুখে সুখী অই যাইবো, সুবহানাল্লাহ। আর যদি আল্লাহর বন্দা বর্তমানে দুনিয়াদারি চাইয়েরে, নমাজ দোয়া ফরিত ফারে কি ন ফারে, ইনর হনো ধার ন ধারে, উদে অঁর বাফে টিঁয়া আছে কিনে, তারে কি দিবো, এগিন চাইয়েরে যারা বিয়া গরের, এই ঘরত যাই চো গই, ওই ঘর ইয়ান জাহান্নামর গানা, বুঝর নি? বেফর্দা মাইয়াফোয়া, বেহায়া মাইয়াফোয়া বিয়া গরিবা, দুনিয়ার জীবন জাহান্নামে পরিণত। জনে বদ দর সরায়ে মর্দে নেকু, আন্দরি আলমস্ত দোজখে উ। হদে এই দুনিয়া ইয়ান তাল্লা বুলি দোজখে পরিণত অয়। কিয়া? বেচারা আরা দিন ভর রিক্সা চলায়, গাড়ি চলায়, দোয়ান গরে। দোয়ান বান্দি আইয়ের দে 12টা বাজে, ভুগে নাকুদি মুকুদি ধুঁয়া দা। এন ন 12টা 1টা বাজি গিয়ে দে। বদকার মাইয়াবার আলামত কি? স্বামীরে দেইন্নারে এনে তনতনানি জনজনানি আরম্ভ গরি দে। হন হইয়ে তোরে বিয়া গরিবার লাই, হন বেইন্যা ফজরত গেইয়স গই দে, এডে নুন নাই, মরিচ নাই, তেল নাই, সালন নাই, এন নাই, তেন নাই, বেগিন হোয়া শুরু। তোর মায়ে আঁরে এন হইয়ে, তোর বাফে এন হইয়ে, তোর ভাইয়ে এন হইয়ে, উইতারার ফোয়া উগ্গোয়ে আঁর কুরাছা উগ্গো মারি ফেলাইয়ে। মানে এডে কি ঘইট্টে ন ঘটে, ইন বেগ্গিন হোয়া শুরু। উইতে বেচারা ভুগে মাথা ধরি গিয়ে। ইতে তনতনানি জনজনানি উনিলে, ইতে তো দুনো চোখ দলি ন উডিবো? তো অই কি, বউরে এম্বর মহব্বত ন গইল্লে এক্কুবারে দেতে 100 ধরি লাগাই দে তালাক। তিনর উঅদ্দি, হমপক্ষে 10, 12, 13 লাগাই দিবো। দিয়েরে এবার উঁশতোশ আইলে এবার মলই তোয়ায়। হদে হুজুর, গোস্বা উইঠ্যিল দে, উঁশগোশ ঠিক ন আছিল। এইল্লা হই ফেলা, বউয়া ছাড়া যাইবো না? তো ভাত্তাত খাইয়স না? হদে ইন ঠিক আছিল। হঅর চোর ঠিক আছিল না? হদে ইনও ঠিক আছিল। উত্তর দইন, ইন বলে বেগিন ঠিক আছিল, তো খালি তালাক্কা হদে ঠিক ন আছিল। আর কিন বেগিন ঠিক, ডাম মিছা হতা ন? তো মলই তো দুই ডইল্লা আছে। حق کو ناحق کر دیا جب ہاتھ آئے 150، ان کو ہرگز خوف محشر کا پتہ لگتا نہیں۔ ও মলই হুদুন আছে দে, ফরকালর ডর নাই। 10 টিঁয়া দিলে আর দি, 20 টিঁয়া দিলে রুই দি। হ, টিঁয়া 10,000 দিলে আঁর বউ থাকানর ব্যবস্থা গরি দিও। তো কেন কেন হবি? ইতে হয়, এইল্লা কেনে লাগাই দিতি। ফতোয়া দিদি, গোরা দি। তুঁই তো জানো মিছা কথা হইয়ো দে। তুঁই এই চাইরগা বউ লই জীবন গইত্তো ন, তার ঘরগান দোজখ অই ন যা গইর? আর যদি বউ ফালা অইয়ে দে অয়, বউরে তো কিছু ন হয়, এনে মা বাফরে লই ছুটি। এই ঘরত্তুন আঁই এত্তা আনির। এন গরি তোঁয়ারারে আঁই খাবাই দি, আঁর বউরে তোঁয়ারা এক্কা সইজ্জ গরিত ন ফারো। ইবারে গাইল দিয়ো। ন তোঁয়ারা তাইবা, ন আঁই। কি মানি? তোঁয়ারা যো গই হতা আরি। এক্কা কৌশল গরি হঅদ্দে আরি, ন তোঁয়ারা তাইবা, ন আঁই তাইক্যুম দে। আচ্ছা, মা বাফে কিছু হইতো নারে, উতি আলতু ফালতু লাগাই দিয়ে দে। তইলে মা বাফর মাথাত তা হইয়ে ঠাডাল ফরি দিবার ন? তো মা বাফরত্তুন তার বিরুদ্ধে বদদোয়া ন আইবো? হাদিস শরীফত যা আছে, মা বাফর বদদোয়া আসমানত হনো পার্টিশন ছাড়া আল্লাহ পাকে কবুল গরি ফেলায়। মা দে বাফর বদদোয়া যার উঅর লাইগ্যে, তার দুনিয়া আখিরাত দুনো জাহান শেষ। দুনিয়াতও তার হনোদিন আরাম ফাইতো নয়। এড্ডো দি ন এড্ডো দি তার উঅর আল্লাহর গজব লাগি তাইবো, মরণর ফর তো তার বাঁচনর হনো উফায় নাই। আল্লাহর হাবিব এক কবরস্থান দি যার, আল্লাহর হাবিব আওয়াজ উনের, من تحتي نار ومن فوقي نار وعن يميني نار وعن شمالي نار فأين أغيب। হায় হায়, আঁর নিচুদিও আগুন, উঅরদিও আগুন, ডানদিও আগুন, বামদিও আগুন, আঁই এই আগুনত্তুন বাইচ্যুম কেনে? চিল্লার। আল্লাহর হাবিব ইবার হাঁদানির আওয়াজ উনি মানুষ বেগ্গুনরে ডাইক্যে এলাকার। তারাত্তুন ফুছার লর, এই হবর ইবা হার চিনো না? হদে হুজুর চিনি। হদে ইবা উগ্গোয়া বুড়ির, মাইয়াফোয়া। হবর, হ বুড়ি আছে না? হদে আছে। হদে ইবারে এক্কা ডাকি লইয়ো। বুড়িত্তুন ফুছার লইয়ে, বুড়ি হদে হুজুর, এই ফোয়ার হতা ন হইয়ো, তে গুরা থাকতে তার বাফ মরি গেইল গই, আঁই মাইনষর এডে হাম-তাম গরি তরি তারে লালন পালন গরি গিয়ি, বিয়া গরি দনর ফর অইতে তে শুধু বউর হতা ধরি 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 চইল্লে, আঁর হতা ন ধরে। আল্লাহর হাবিবে বয়ান ফরমার, "يا معشر الأنصار والمهاجرين", এই আনসারবাসী অকল, মুহাজিরবাসী অকল, শুনো, শুনো, "من فضل زوجته على أمه", যারা মাত্তুন বারা বউরে প্রাধান্য দিবা, হদে তারার লেভেলে জাহান্নাম। মারে হদে, ও মা, এই ফোয়াউয়া বেশি হবরত আজাবত আছে, আঁই দেইত। তার হাঁদানি আঁত্তুন সইজ্জ ন অর, ফোয়াউয়ারে এক্কা মাফ গরি দঅ না। হদে হুজুর, আর গুন বেগ মানিত ফারি, এই ফোয়ারে আঁই মাফ গরি ন ফারি। আঁর হইলজারে জালি জালি গরি ফেইল্যে। শেষ প্রান্তে হুজুর আল্লাহর হাছে দরখাস্ত কি, রব্বুল আলামিন, এই ফোয়ার আজাব তো আঁত্তুন সইজ্জ ন অর, মারে হইদ্দে মাও রাজি ন অর, কি গরা যায়? আল্লাহ পাকে আল্লার হাবিবর দিলত ঢালি দিয়ে, আল্লাহ পাকে আল্লার দরবারত আল্লার হাবিবে দোয়া গরের, খোদা, আঁই যেন ইবার চিল্লানি উনির, আগুন দেইর, তার মায়ে এক্কানা উনে ফান গরি দঅ। তহন আল্লাহ পাকে মারঅ যেঁত্তে ফুয়ার আওয়াজ, চিল্লানি উননর ক্ষমতা দি দিয়ে, মায় চিল্লানি আর আগুন দেই তরাতরি ফুয়ারে মাফ গরি দিয়ে। মাফ গরি দেওনর সাথে সাথে কবরর আগুন বন্ধ অই গিয়ে, সুবহান। এ হতাল্লাই ভাই বন্ধু অল, এই মা-বাফ যিবা নিজে ন খাই তোঁয়ারে খাবাইয়ে, ন ফিঁদি ফিঁদাইয়ে। হায়রে মা জননী, এই ফুয়া জন্ম দিবার সঁঅত উগ্গুয়া ফুয়া অন্তত পক্ষে হমত 12 ইঞ্চি বা 9 ইঞ্চি বের অয়। মা জননীর লজ্জাস্থান 1.5 ইঞ্চি 2 ইঞ্চিত্তুন বড় নয়। এই ছোড জাগা দি এত বড় ফুয়া বাইর অদ্দে মার কী জানি কী যে হষ্ট। এন বহু ঘটনা পৃথিবীর বুকুত ঘইট্টে দে ন না, এই ফুয়া বাইর অইবার আগে আগে মার জান বাইর অই গিয়ে গই। মউতল্লই লড়াই গরি তোঁয়ারে জন্ম দিয়ে দে। এই মারে হষ্ট দঅর, তোর দিলত বাজন নোয়া আছিল না? মায়ের আদর মহা আদর, তুলনা তার নাই। যে পেয়েছে মায়ের আদর বলতে পারে ভাই। একটুখানি চোখের আড়াল হতেই দিত না, আড়াল হলে বেকুল হয়ে খুঁজত আমার মা। কেন আদরনি মা! ফুয়ারে খেলাত দিয়েরে মায় উডান হোঁছার। হঠাৎ চাদ্দে ফুয়া নাই। এনে মা জাডা ফুরইন মেলা দিয়েরে মেল হাইয়া মাছর মতো দুঁরাদুঁরি, হায়রে আঁর ফুয়া হনঅ ঘরত থুইল্লো নি, কুয়ত থুইল্লো নি। এক্কানা গরি চউকর আড়াল অই গিয়ে গই দে, মার দিলে বরদাস্ত নয়। এই মারে তুঁই কেনে হষ্ট দিত্তা লর? তোঁয়ার তো এক্কানা চিন্তা গরি চঅন নোয়া আছিল না? এদিনে মোবাইলে দেইলাম দে, ফুয়া উগ্গুয়া মারে ইয়া মাতৃসদন হতি বাইর অইছি দে, এডে দি আইস্যি। তো এডে থাকতে থাকতে মার মউতর টাইম হাছাইয়ি, সকরাতর আগদি গরি মাতৃসদনর মালিকরে হদ্দে, আঁর ফুয়াউয়ারে উগ্গুয়া খবর দঅ না, আঁই তো আর বাঁইচতাম ন, ফুয়াউয়ারে উগ্গুয়া এক নজর চাইতো চাই। তো ফুয়ারে খবর দিয়ি, ফুয়া আইস্যি। মা কী হয়, "ও ফুত, এডে মাতৃসদন ইয়ানত ইয়া, দরজা-তরজা বঅর ঠিক নাই, এডে বাতাস ঢুকিলে ঢুকি, আঁই বঅর হষ্ট ফাই। রাইতে বাত্তিগুন ন জলে, ইলেকট্রিকঅ ঠিক নাই, আর ফানির লাইনঅ ঠিক নাই, ইন এক্কানা ঠিক গরি দিছ।" হদ্দে, মা, তুঁই তে মরি যাইবার অত্ত, ইন তার আগে আইস্যি দে এঁত্তে ন হঅ। হদ্দে, ফুত, আঁই তো এডে থাকতে থাকতে ইন আঁর লই অভ্যাস অই গিয়ে, আঁত্তুন হনঅ অসুবিধা নয়। কিন্তু এডে যে তোত্তে আ ফরিবো বাবা, তোল্লাই ডর লাগের দে, তুই এগিন সইজ্যো গরি ন ফারিবি। এ হতাল্লাই ইন আগে থাকতে ঠিক গরি রাইতো হইর দি। তইলে বুঝা যার কী, তুঁই তোঁয়ার মা-বাবরে মাতৃসদন লাইবা দে, তোঁয়াত্তুন এডে যা ফরিবো, মাতৃসদনত যা ফরিবো। কিতাবত লেখে দে, ফুয়া উগ্গুয়া বাফুকরে রশিদি বাঁধি টানিয়েরে বলে ও বাঁশ বাগান আছে দে এদ্দুর লই গি। বাফে হদ্দে, ও ফুত, আর ন নিছ, আর নিলি তুই জালেম অই যাবি গই। তো ফুয়া হদ্দে, ও বাজি, এদ্দুর আন্নি দে এঁত্তে জালেম ন অই নে? হদ্দে, এদ্দুর জালেম ন অছ, কারণ এদ্দুর তোর দাদারেঅ আঁই এদ্দুর আন্নিলাম। আইজ্জো আগরগান বদলা ফুইজ্জে দে। ইয়ার বাদ দি ফারিলি তুই অতিরিক্ত অইবি, এঁত্তে তুই জালেম অই যাবি গই, তোত্তুন কী গরা ফরিবো? ভোগ গরা ফরিবো। এ হতাল্লাই ভাই বন্ধু অল, এই মার যেদ্দুর ফারঅ দুনিয়াত থাকতে, মা-বাফর ফাইর নিচে অইলদে তোঁয়ার বেহেস্ত। ইতারা রাজি গইল্লে আল্লাহ রাজি, ইতারা রাজি ন তাইলে আল্লাহ রাজি থাইকতো নয়। যাই হোক, হুজুর তশরিফ আইন্নোন বউত দূরত্তুন, আঁরার মুরুব্বি, বর্তমানে জমানার নাজি, বউত হম ফা যায়। আল্লাহ পাকে আঁরা বেগ্গুনরে হুজুরর হতা উনিবার তৌফিক দান গরক। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.